Kamakı wanda, hacı wanda. Hacı Dali Geceli. Korser. Ori bu. Sike dera na ki u. Kay Nordin dodo. Katana dera. Bahorlı bede. Dini Asya da bedi. Asya. Şoda bedi ne o. Esir, esir. Hazır tabii şu çiftlik. Yok, Afganistan mı diyeceğim mi? Yok, Arabistan mı? Yok. Maç falan. Beşik işi var ya. Strašno. Yok, bir şey yok. Yok, var siyonka bu. Var siyonka, kan gel çünkü ne bir. Tamam, kes. Soyba, aleyküm selam, kan. Kötü bu, aleyküm selam, kan. Hazreti Muhammed ne ki, Peygamber bize bu ne ki. Tamam. Дар ин дунё ва дар ин дунё ва он дунё.